БатӀиял идеологияби рачӀунел лъабго куц буго. Цо куц буго умумулъанго насабалъул цо гъая букӀин, я умумуз гьабураб хиянаталъ лъикӀал чагӀазе гьеце цогидаги. Гьеб буго цо. Гьелъ нилъ балагьараб заманалъ обязательно гьеб бату. Цоги буго насаб бацӀцӀадаб бугониги, хӀарамаб жо гӀемерлъиялъ. Нижеда лъала чанги вализаби, шайихзабазул наслаби жал арал, хъущтӀунха. ХъущтӀун арал. Щиб абун? Цо хӀарамаб жо цӀикӀкӀиялъ, цоги къваригӀел гьечӀеб чагӀигун жодоца жувахъ гьабиялъ. Ва хӀарамаб жо кинил абунани, ШугӀайбу Багиниясул тахмисал рагӀи буго: «من كثرة الحرم والشبهات منفردا». ХӀарамаб жо цӀикӀкӀиялъ, шубгьаяб жоги хӀалалалдаса батӀаяхъа багъав къусанил гӀадамал. «ولم يلدوا ولدا ولا حفدا», я лъимал, я лъимал, лъимал гьаричӀила, «إلا فجورا كفورا عاصيا», кафурал, гӀасиял, зулмиял гурунал. Дида лъала, вацал, цо вац вуго гъиналда магӀишат гьабулев, муракъабазе щварав. Цогидал вацал укьа-пӀа шапӀун, бокьухъе гъурран чункун гьабулеб кьураралха. БичӀчӀулев гури. ХӀалалаб, бацӀцӀадаб жо гьабулев чи, ккулев чи, кванда цебе дугӀаги гьабулев чи, гьев чи Аллагь цӀунула. Цебе дун йитӀина мах гъол чӀехӀиял гӀадамазулха, гьанже цӀаларал гьечӀони, цӀаларав чи къанагӀатав, амма цӀаларасухъ гӀенеккила гъол гьадигам. Гьал чагӀаз квен кколарун тӀаде дугӀа-алхӀам гьабун гуруго, силсила цӀалун гуруго, Лиилафи Къурайшин цӀал. Жакъа гьеб кидихьулев? Кванда хадув гъоз цо хасаб дугӀаги букӀан гъозул гьабулеб, гьеб дугӀа гьабичӀого гъол рахъуларо. Жакъа щиб, чехьби хъизан кваназе кванана эмегвад, кверал чуризеги лъачӀо, хадув цинги хадув дугӀаги гьабичӀо. Анкьусуманица Сириялда дида гьеб бакӀал цо щуго анкьун нухарихьунатил гӀадамал кванда цере кверал чурулелха. Кванда церезул гӀадат гьечӀеб чурулелха. Кванда цере квералги чурулан дол умумуз, кванда цеве дугӀа-алхӀамги гьабулан, хадув дугӀа-алхӀамги гьабулан, цинги гьоркьове ккараб жоги дозуда квенги букӀана, коммунист партия бугониги, гъин бихьараб. Коммунистаз хӀалтӀизеги гьарун, гӀетӀ бацӀцӀараб букӀана дозул магӀишат. Жакъа нилъер магӀишатищ буго дозулда дандиккун? Доб мехалъ компартия букӀаниги, гӀадамаз кколеб жо жакъа къоялдаса миллионуха хӀалалаб букӀан, гъин бихьараб букӀан. Жакъа гӀемерисеб нилъер магӀишат сунда бараб бугеб? Нилъеда бихьана гьадав цо гӀарац кьолеб мехалъ, пирамидаилан, кин халкъ гьаклъун букӀараб. Кин гьаклъун букӀараб? Жакъаги бихьула нилъеда кин гӀадамаз срок арабги бичулеб, кин гӀадамаз 100 батӀияб афера хӀалеб, кин гӀадамаз налъаби росун налъаби кьоларел, жиги-жуги дов налъабиги росун хӀежалеги улев, довасан цинги суратал ахъун витӀулев гьаниве хутӀарабги дов налъулас тӀаде аллергия базе. Гуриха? ГӀемер-гӀемеравха. Дов мехалъ коммунистазул заман гьал жундуз унтаби рукӀичӀо. Ще, гьаб интернетилан жоги букӀичӀо бетӀер сверизабизе. Гъин бихьун гьабураб магӀишатги букӀана. Росулъ цо гурони телевизорги букӀуларо. Жакъа щиб бугеб? Жакъа дин биччан бу, диналда цадахъ махӀцарабщинаб, хванщинаб жоги биччан бу. Хванщинаб бу. Цо хӀакъикъияв цӀаларав чи ватани кӀалъалев, миллион ахӀмакъги вуго исламалъул цӀаруда кӀалъалев. Лъида ккелебан блогеразги исламалъул бицилин? Гурищха? Блогералха. Бецинго хӀамцӀал лъаларичи, гьел рукӀула диниял обсуждениеби гьарулелха. Гьеле ккун бу жакъа ишха. Лъабабилебги, вацал, тӀоцебесеб чуруклъи насабалъулъ, кӀиабилеб, насаб бацӀцӀадаб бугониги, хӀарамаб жо цӀикӀ. Бокьа рукӀи тев, хӀарамаб жо цӀикӀарав чи цо къоялъ рехула гъох. Лъабабилеб, цинги гьеб ккула, додинал гӀадамазда аскӀуре гӀемер къарамаха доб унти бахъ. Доб мекъаб идеологиялъул унти бахулебха. Бахулеб. Доб унти дос гьагъабизе кӀоларо дов жанибе ун хадух, жанибе ун хадух. Додаса хӀинкъуларуще доб унти бахулеб, я бизнес батула гьуркьув, я гьудуллъи батула гьуркьув, я гӀемераб жо батула гьуркьув. Цо къуя цинги жиб-жиб къуйил дуе тукаде арама досуха къайи бусизелъан бицун, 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 ахиралда цо къуялъ тӀапа мусун цо халата мегеж гӀуматула. Гурищха? ТӀапа мусун тӀажуги къулъуматула. Щиб ккара дуе жугьил? Гьанжигун хӀакъаб диналда вукӀун вечӀилалдас. Аватула цинги щибго алхӀамгу лъаларев чи. Гъовги гъосуго тӀажу къукъаб ругих. КӀиявгоха. Жанишуледа. Я къусичӀого вукӀискан, нужги къусулел. Нужда куги нуж къусулариланха. КъусичӀусан кӀиго жу къварал. Цо гӀелмияб бичӀчӀи. Гьеб гӀелмияб бичӀчӀи гьадинан хьвад-хьвадун щулеб жу гур бугеб. Цо-цо мажлисазе хьвадун химик вахъулар, химиялъул цо-цо лекция дарсазе хьвадискул. Я гӀелмияб бичӀчӀи букӀискул. РагӀалайкьанил щвара. До МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс дабидал, мун жодора хъалищен вачӀуларо дос Абу Райбу рахӀимуллагь, ташаббагӀту, дун гӀурцӀанила би сиратил Мустафа саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасул сияралъул. Сияр, дин лъазе ккола бичӀчӀун. ГьечӀунани, жакъа нижеца бицана тасаввуфалъул нижеда хунусан. ВачӀун дов цояс бицана дос дуе хунусан, дов окуби кайинчи букӀа хенизавулев. Жиндирго гъосул база гьечӀеблъидал. Цо гӀелмияб бичӀчӀи я гьеб букӀизе ккола, яги дов тасаввуфалъул нухалдеги лъун долъул адабалги цӀунун завкъияб бичӀчӀи букӀизе ккола. Доб гӀилмияб бичӀчӀиги гьечӀунани, доб завкъиялдеги щун гьечӀунани, ще формальностала кьабула тӀарикъаталъ асе щибха гьабил, я квани рацӀцӀалъи гури, я вирдазул гьарули жал гури, я дуве щуге, я дове щуге, дов ккула цунигияб гьечӀевха. Дов чи кида-къадаги къусула дов. Нужеда ккуге нужги къусуларилин. Къусизе букӀичӀого букӀани, гьагъаб кӀиялъулго, я кӀиябго бугони цӀалцӀалъияб, я цуябха. ГӀелму тӀалаб гьабизе кидаго кватӀун букӀулар. 60 сон барав чи вукӀана ФатхӀул Исламал гьаниз цӀалулев, нижер сагъ цӀалулев. 60 сон барав чи 6 суна цӀализе ккулаго, 6 сагӀаталъ дарсида гӀуду чӀезе ккулаго. Дагьаб жо бугеби? ГьечӀо. ГӀелму кидаго кватӀун букӀулар. Гьаб сагӀатги мажлис гьалда 90% цого чи ру кидаго рачӀулех. Цого чих. Цого чи ру кидаго рачӀулех. Гьаб куцалъ нилъер гӀелмиялдехунги, лъаялдехунги, къасдалдехунги, диналдехунги рокьиги букӀун, Дагъистаналда чуриги чурпаги гьечӀого букӀулар. Нуца халабе метерсейсала цо чемпион вачӀиз вугин, цо баябахъ бер гьарваби. Гури, рачелги бус. Чан чи вакӀариз вугох. Нилъеца диналъе къиматги кьечӀого, Аллагьас нилъ кӀодоги гьаруларо, диналдасан нилъее насруги щоларо, гьеб буго букӀулареб жо. Нилъее къварагӀун буго нилъеца диналъе къимат кьезе. МагӀарулал рукӀа, чачанал рукӀа, батӀалъи гьечӀо. Дин киназего гӀамаб бу, «Иннамал муъминуна ихва». Гъубахъ хъван гьечӀо магӀарулав абун, чачанав абун, даргияв абун, лъарав абун, хъван гьечӀо гъубахъ. «Иннамал муъминуна ихва». Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, битӀун бичӀчӀизе, халалъун гӀайибги гьабуге, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.